वेॽ नारालाम् थाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। वेॽ नारालाम् थाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। एरेबा हो हाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। खामित्तिल्ले आना ते़प्तु सुरित् फोक्खाम्मे़आङ्। खामित्तिल्ले आना ते़प्तु सुरित् फोक्खाम्मे़आङ्। ताम्तु ये़म्मे पात्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। वेॽ नारालाम् थाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। एरेबा हो हाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। याक्थुङ्साहाॽ के़न्दङ्ङिन् रो फच्चा पेःका लड़रि। याक्थुङ्साहाॽ के़न्दङ्ङिन् रो फच्चा पेःका लड़रि। से़प्माङ्मुआङ् याप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। वेॽ नारालाम् थाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। एरेबा हो हाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। कुसाम्याङ् फुङ् थाक्रा परि छोलानेहाॽ कोतुम्। कुसाम्याङ् फुङ् थाक्रा परि छोलानेहाॽ कोतुम्। मे़न्वानाफुङ् वाःत्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। वेॽ नारालाम् थाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। एरेबा हो हाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। खुने़ॽ कुइङ् मये़ पेआङ् कुमिङ् मये़ पेआङ्। खुने़ॽ कुइङ् मये़ पेआङ् कुमिङ् मये़ पेआङ्। कुयाङ्दाङ्मिङ् नाःक्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। वेॽ नारालाम् थाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। एरेबा हो हाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। एरेबा हो हाप्ल युङ्लो आनिॽ मुक्कुम्लुङ्ङिन्। नोगे़न् सेवारो। लेकाली कान्छा मुक्कुम्, ताप्लेजुङ फुङलिङ नगरपालिकाबाट।